Nya Akashvani Itanagar Dibrugarh, to nit. Tana sida ka nga kep mo kin sum ra kara bali sum king mana kong song fo man. To kio ra kin sa pul, kin mana kong song khain ski achi. To nit nya kin country gung lek Public Service Broadcasting Day dum dum da ka khatha po. Ra ka anja ngin da no kin country gung lek anja para nation dum dum da anja Mahatma Gandhi ka anja ngin da hit king New Delhi lek anja Broadcasting House dum hit ne ka la chuk ta ka da khatha po anja 1947 ra. Hum hi kara anja ngin tai importance sum da khatha po. Ra ka anja ngin ra king Mahatma Gandhi ka wan king alek zong shin wi anja hena ka tanga ka da khatha po. Ra ka ra to anja an gung lek wan to freedom fighter anja Rajkumari Amrit Kaur dum to ne husing da khatha po. Ra ka ra to anja lau hin kin anja Union Minister for Information and Broadcasting Sushma Swaraj ka ne khaina ka to kin country gung lau anja an target mo kin anja an ni wan public service broadcasting data an an select thana ka ra ka to anja an ra chungwi ra wai mo episode sum da khatha po, Prime Minister Modi pha anja an Mann Ki Baat hi. To na ka ra anja an Akashvani hela kan anja an ngin tai importance ra ka ra anja an wan ya king rang wai king Mahatma Gandhi an tam hi kang anja an ngin tam da khatha po. To na ka ra anja rang wai Chief Minister former advisor chamo anja Tai Tagak ra ka ra wi patrons anja Arunachal Shiksha Vikas Samiti dum to san ka ngo wai anja National Education Day dum to ni grace ko khatha po. Ra ka ra anja an gung lo theme man to inclusive quality education da tha hau man. Ra ka anja an program an to Donyi Polo Vidya Niketan dum to Pasighat East District da khatha po. Ra ka ra to anja an gung lo Mister Tagak ka khaina ka to king gung lo anja lek education an ring tra ra king gung lo ring samang ra ka song shin chungwi ka ring samang da thona ka. To na ka ra anja an ngin anu king country gung anja rang wai Minister chamo anja Maulana Abul Kalam Azad dum to birth anniversary tam oni oni tam hi kang anja an sum da khatha po. To wan ra ka ra anja ale kin Minister RD and Panchayati Raj anja Ojing Tasing dum to anja an ka wan to ngo program wai rin ka sasan pha. Ra ka anja an man to ale North East Bharat study tour dum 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 to ale college samla da khatha po nang unang wika eren ka khatha po. Ra ka Tasing ka khaina ka to anja an hela ka program hela kan king sak sik chamo chong to alek brim to ra ka lang he set hung dang san ka ring ka la chu dang ro ra ka he ka ngit mang that mang da khatha po. Ra ka anja hela ka to king Ek Bharat Shreshtha Bharat dum to ahin ring samang da khatha po hela ka to. Ra ka anja an program da ale MLA Tapi Darang dum to ne hosing da khatha po. To na ka ra anja VKV Ziro hela ka ra ale ngo weng blood donation camp ngo thau ka ra khatha po. Ra ka ra anja an gung le ra to an program ani on organize ka on anja VKV Ziro Silver Jubilee Celebration Committee san ka kau ka ra khatha po. Ra ka anja an program an on to RK Mission Hospital Itanagar thau ka ra khatha po. Ra ka anja gung chumui ra on singap mon nun units anja wi on hong ra khatha po. Ra ka to anja an gung le sak sik chumui thong da khatha po. Ra ka to anja an Silver Jubilee Celebration dum to an an lai tarik tarik mo kin samang da khatha po. To wan ra ka ra anja kin to Walong Day dum to an chumui ra kandam mo sam sam ra ka anja an gung le Spear Corps anja Indian Army ra ka ra wan ka wan alek king free hi anja ale medical checkup san wan ni organize ka khatha po Walong le. Ra ka ra anja an gung le wan to alek sau mo ta se in si kre chong dum san khan san mang ra ka ra ahe ngitong ahe sau mo me nan to chong to si cha chong dum san ni ra ka ngitong li kre chong dum san ni khan san mang da khatha po anja an gung le to. Ra ka anja an program an raki be ta gren le ka kep mo ta pi sum da khatha po. Ra ka ra anja hela ka sak sik ra ka alek chong sau mo chong to lam to san hi kang tek sum da khatha po. To ra ka ra kin anja North East gung le Mizoram dum to anja ani on kin state mong le nia bang he ahe traffic management ring kat mo da khatha po hi ka ra anja an ni on alek special award phiu ka ra khatha po. Ra ka an wan chumui ra ale kep mong gren Urban Mobility India dum to gung phiu ka ra khatha po. Ra ka anja an program hai to Haryana Gurugram dum sum da khatha po. Hi ka ra to Mizoram hai tong san nun ahi king traffic rules and regulation ring tan to da thona po hi ka ra anja an award hi that da khatha po. To wan ra ka to pho kin Kaman program man an sam lo phai ka tunga wan zai wan ka ka thau man. Wan ra ka ra nai pho ra gat na ye ra tunga an sam lo pro man gat na ye.